Imashinalla mashikukuna, tukuykunallata allikuman allikuman kashpaka, allipachami kapankichik. Alli shamushkakukuna kanakupaychik, Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Ñukakumi kapani Achilkarashka Rafael Pérez Anrango. Cotacachi kitipi kanakupanchik. Kayka sakiripan Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi, tukuy allpa pachapi kawsakkunaman riksichipankapak. Último día, Hatun Punlla, Fiesta del Sol de las comunidades de Cotacachi. Amigos, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay TV, la vida de las comunidades. Estamos en la ciudad de Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador, para todo el mundo. Ya cerca de finalizarse, Hatun Punlla, Inti Raymi. Esperamos que nos acompañe. Paktallaku kay puchukari ña Inti Raymipi katinakupashun. Cotacachi runa llaktakunapak Hatun Punlla Inti Raymi. Chay kashkamantapash Warmi Rasu Mamapak kimiryallakumanta Cercado mashikukuna kay shinapacha tushuykunata paktachinakupan. Ñawpaman apak sarku mamakunapash, sarku taytakunapash. Comuneros y comuneras del Cercado, cerca de Warmi Rasu Mama de Cotacachi, de esta forma se han tomado a la plaza de la ciudad de Cotacachi en este último día de Hatun Punlla, Fiesta del Sol, Inti Raymi. ¿Por qué se baila los comuneros del Cercado? Ellos se baila agradeciendo al Achil Taytiku que es Dios, Padre Sol, por la Madre Tierra, por haber dado muchos frutos. Shinapacha mashi José Antonio Guandinango, kayta takikuwan unay watakunata kay tushuchikunapika paktalla shamushka kapan. Ari, shuk wampra mashikupish ña yachakushkami kapan. Shinapacha waranka waranka mashikunami kay tushuykunata rikunkapak shamushkakuna kapan. Miles y miles de personas se han acercado al Parque Central de Cotacachi para ver cómo se baila los danzantes en diferentes comunidades de Cotacachi. Ñukanchik runakunapak kashna sumak tushuykunata shinchiyachinapakka imata rurana kapanchik? Imashina Cercado mashikuna kikin takinakukunata katirinaykunaman yachachikupan, chayta katichishpa may allipacha kapanchikman. Yupaychanchik mashikukuna, ñukanchikwan paktalla kapashkamanta. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik anta. Kikin mashikukunata yanapak Rafael Pérez Anrango. Shukta punchakama. Amigos, amigas, agradecemos por haber estado juntos con nosotros. Esto fue Runa Llaktakunapak Kawsay TV, la vida de las comunidades. Me despido deseándoles que pasen muy bien. Su servidor, Rafael Pérez Anrango. Allikuman yallinkichik, sumaklla tushushpa. Que pase muy bien con sus bailes tradicionales. Nunca no se olviden mantener hasta siempre. Wakaychipashun, wiñayta, wiñayta. Ñukanchik runakunapak kawsay amata chinkapachun. Kay shina nishpa ña puchukapanchik Hatun Punlla Inti Raymi tushuyta Cercado llakta mashikukunawan.